Müley ngen mawida ta kuyfi mew, müley küpüka, pifuy pu mapuche. Kiñe wentru piam ñami ñi rüpü ñi wiñotuam ñi ruka mew kintuyawlu kulliñ. Punmalu pefi kiñe kütral, purukey kiñe domo inaltu kütral. Utufi, pepufi ti domo, fey ti küpüka. Niey fentren ketran, poñi, wa, allfid. Weniyewingu ka kureyewingu. Wentruyey, niey pichikeche, meli pichikeche. Nielmi pichikeche küpaltuafimi ñi mongetupayam faw, pi küpüka. Fey küpali kom ñi pichikeche, mongetupuy ka mülelu fentren ketran iyael, ka umapuyngün. Kiñe ñi fotüm nentuduamfi ti küpüka, epu changüll müten nierkey ti domo ñi namun mu, fey ayenentufi. Fey ta allküy küpüka, illkuy chem pietew chi pichikeche. Mangkütuy ñi ruka, ñamkoni kom ketran iyael kütral kafey. Ay, ayüyeyaymün, feypimün, nentuduamfimi chi domo, ayentuyekelay che, pifi ñi pu pichikeche. Kidulewey, amutuy ñi ruka mew, feymew küme ngülamtufi ñi pichikeche. Rupalu antü ti wentru engu küpüka kümeltuyngu, femngechi mongelerpuy tichi wentru ti küpüka engu feyti.